Aru ama laga kam sob tu album noksa tu sai, sai, sai kena. Kitia ama mori ase, May second week, every year, tar jai kena, flower lo, dhuri kena, tar loi jai kena, ama laga cemetery te itu rakhi dibo. Aru rakhi di kena, ama logot, tar laga bhal kam sob tu, you know, point banai di kena, auri sob banai di kena, bhal laga kotha sob tu, paper te di kena, tate khara kuri kena, tar laga ama ke honor kuri thakise. Second week of second Sunday, May, tate hodai enika pora tate. 3 sal chabi chini, tar logot decision ekta loise. Mora manu logot hodai enika honor dia pora to, bhal kotha dia pora to, tarai kun nishina moi laga ama cemetery te ase. Jinda thaka ama logot honor kura he sobse bhal ase. Aro taikhan ke bhal kotha jani bole dia he bhal ase koi kena. Anna Jarvis, tar, it was in the year 1907, Washington D. Tar church in the second Sunday, May second Sunday, May second Sunday, eneka ahise, aru rose, ekta, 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 ekta kitab likhi ase, 390 roses. Sob kini kena, tar ani kena, church te thaka ama kiman ase, itu sob ke ekta, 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 ekta di kena jaise. First Mother's Day message tu Pastor John para, John chapter 19, verses 20 to 22, tate para, tar para ama laga kotha preaching korise. Kitia, suru kori na ise, bhai. Ama, baba na morise. Ama para, dukh kori na. Itu ama laga kam ase. Eku nai, nai. Ama bi eneka uthai dishe to, nai. Praise the Lord. Ama, homa nai. Tension karne, dukh kura to, sob yad kurishe. Chutu wala bacha to, 5 months te rakhina morishe to. Ama, nijor bacha tinta to, sob manu manu chiki ase. Apuni laga bacha tinjon to sai thakibi. Manu to. America, Washington DC. Bhal para message bole. Biya kam kura, skin sealer, Christian pura, biya kam kura, showroom laga kam sob to, itu din para ani bose. Anna Jarvis ama ki koise, moi laga hath dhuri thaka la, moi laga bacha ekta bi biya rasta te jabole nidibo, koi kena, Anna Jarvis ama para ek din te tar laga bacha tinjon ke 1 ghonta, 1 ghonta Bible puri kena prathana dibo shuru kurise. Em chokar ama, Anna Jarvis ama nishina, nijor bacha logot Mother's Day celebration kuri kena time dila prathana te Isor laga kotha kiman joni ase. Responsible. Every year Mother's Day celebrate kuri ase. Ahibo, jabo, ahibo, jabo. Hoilebi, hoilebi, apuni ki lesson learn kore, itu important ase. Anna Jarvis ama kitia mori jaise. Ama funeral service te bi, tar para khara kore. Tar laga ama laga kotha bhal bishi koi kena, tate senator ahi kena, tate koi kena suru kore. Ama, pori kena, chabe chile. 1907, tar laga mon te aru kotha kobole suru korise. Ini kan rakhibo, moi Senate te bi itu kotha kobo na. Anna Jarvis para, 1914, US President Wilson, tar laga te, tar para jai kena Senate te, Parliament te, shi hoile bi, second Sunday of May, Mother's Day, itu to official holiday kuri dibo na, tar para declaration di kena, itu din para America te Mother's Day celebration official holiday kuri kena aji tak ahi ase. Mother's Day, itu celebrate to ki ase? Ama Isor proti rakhi dia ama honor kura na thik ase. Israel manu ekta condition koi thake, ki ase? Isor to whole world te ek time te thaki bole nawara para ama apuni Isor proti rakhi dia ase. Kiman jon yate ama ase, apuni Isor proti rakhi dia ama ekta ase. Nijor mota para bi moi laga maiki to Isor nishina ase kobole pare na napare? Nijor bacha para bi moi laga ama to Isor nishina ase. Nijor mota para bi moi laga maiki to ama Isor nishina ase. Ama Isor nishina yate kiman jon thaki ase? Mother's Day celebration kura time te apuni ama Isor proti rakhi dia ase. Apuni bhal hole, prithibi bhal hobo. Apuni bhal hole, family bhal hobo. Apuni ekta bhal hole, bacha bhal hoi jabo. Ama, Anna Jarvis ama nishina apuni thakibo lage. US te 1914 official holiday, Mother's Day, 2nd May. Tar para suru kuina Europe te England, Germany, Switzerland, France, Mother's Day celebration kuina aise. Aro Vatican City, tate Mother's Day celebration kuina aise. Asia continent te Mother's Day first celebration country, South Korea. Tar para suru kurina, Ao maiki Reverend Doctor Noksangchila, Massachusetts, 1940, before independence, America te thakila, lekin chawale, yate, tushila poste, Reverend Doctor Noksangchila, first ordained, Northeast India te, maiki machine. Nai, Massachusetts. Kini America te tar jaikina porise. Tar para jaikina ahikina, 1950 ABAM NBC under te, Nagaland te, Mother's Day celebration. Nai, Mission Center Road. Ao Mission Center Impur para suru kurise. Nai. Aru eneka kuri kena ahi kena aji whole Nagaland te Mother's Day celebration kuri kena ahi ase. Praise the Lord. Mother's Day, etu actually Nagaland, ABAM para shuru hoina aji amar Yimkhiung Mokokchung Boro te bi amar aji Mother's Day celebration kuri ase. Mother's Day celebration kura time te amar Bible kunuba sabole mon ase. Yate amar dikhi pai ase. Kile amar yate Exodus, Book of Exodus, chapter 1, verse 22. Exodus chapter 2, verse 2 para 8 tak kile amar dari sabo. Egypt te tough time te manu laga under te slave kuri kena thaka time te, morai kena dila time te, mota bacha pai time te, Jochebed, Moses laga ama, Moses laga baba Amram, enika tough time te bi Jochebed atma purta thakise. Nijor khun para jonom kura, tar para nakandi kena, thik dudh di kena, lukai kena rakhise. Atma gyan kiman bi dangor ase. Aro Jochebed, Moses laga ama, tough time te, iman manu para hingsa time te, bacha tinjon, Aaron, first priest. Israel actually priest number one, Isor poli rakhi dero, Isor lo kota bon, Aaron olaboi dise. Second, Miriam, poet aro praise worship leader, Miriam. Yate olaboi dise. Last, Moses, leader. Lakh over te, million over te, Moses nishina leader nai. Leader bhal ekta olaboi dise. Yimchunger Boro ama kiman ase. Apuni aji, Isor logot Moses laga ama nishina, moi ke gyan dibi, Moses laga ama nishina, manu sob para nam ulai dia laga ama ekta moi aji din para itu hobole dibi, prarthana kuribo na. Apuni family, apuni pet para 10 mohina rakhi kena bacha jonom kura para, apuni dukh dia na, apuni logot ashirwad dia, ama ekta apuni ase. 2025 Mother's Day celebration time te apuni nijor para Isor logot answer kuri dibo. Bible te koise, ama kon bhal ekta ase, nijor mota karne ama bhal ekta toh raja laga topi ase. Apuni nijor bacha khan karne, generation karne, mota karne topi bhal dia na, na sorom ani dia laga ama ekta hobo. Apuni bhal para etu ekbar bhabna ase. Ama, ama para apuni, apuna sob to honor kuri ase. Kiba war ase, war kurle mota khan para banduk khundi ase, dao khundi ase, bisai ase. Hoilebi ama para ase, moi laga bacha khundi ase. Ama, apuni morom kiman bi dangor ase. Nijor bacha, bacha dile, nijor khao, nijor life dibole bi apuni ready ase. Ama respect ase. Pet te jonom kuri kena, rati te noghuma time te bi, dhore kena, suku pani giri kena, dudh nakhale, kunuba aru kha lua de kena, noghumaile bi, eku nohoi koina, nijor bacha karne life dia ama apuni ase. Aji, 2025 Mother's Day time te, apunar kam sob ama khan para honor kuri ase, sorry di ase. Chinta nakai kena apuni aji Mother's Day celebrate kore, sorry dibi. Mori kena thakile, apuni Isor logot apuni ama karne dhanyabad dibi. Praise the Lord. Ama, yate Bible te dikhi ase. Apuna morom para Isor morom ama ke janibole dikhi ase. Praise the Lord. Apuni morom tu Isor laga morom ase. Ama apuni logot respect kuri ase, honor kuri ase. Ama yate dikhi ase. Germany, Grazland, the city of Grazland. Tinjun diamond ekta loi kena, rangang ekta par kuribole jai ase. Achanak, takan laga pit para, etu diamond tu girai dise. Ekdam rangang te jaise. Rangang machuli, sobse chutu la bacha nina. Kaise? Apuni tate jabi koi ase. Hale bacha rakhi koise, rusi lua de na, itya apuni jabi. Aru etu diamond tu anibi, bola de. Kile se, bacha rakhi koise, moi ekta kotha kobo. Moi laga ama para etu rusi ni ahi kena nudhura tak. Moi tate diamond lobole bichari ase. Sati kiman thakile bi, kiman manu dangor sap thakile bi, apuni bacha para ama, apuni ke mon rakhi kena ase. Praise the Lord. Aji ama kiman jon ase? Tara buila buila. Moi ni aha jua tu bhal nai. Na, moi kuda wale serious. Ek bar jokes mara ni jokes kore. Samjha kya nahi? Last year, you remember na? Ama, bacha khan karne na, library sobse dangor apuni laga chari ase. Moi laga ama na hodai khushi thakise na, das khan pala na, khangsi, khangsi na. Aru ama chari na, tar laga bacha chari ase. Aya, moi laga baba lo hai ase. Khangsi na ki baba, baba mati na baba ke. Nai, ama, apuni laga bacha ke, baba mati ya kiman jon ama ya ase. Na, nijor laga bacha sobse etu he, library sobse dangor he apuni laga chari ase. Aru ama, apuni laga kotha tu na dictionary ase de, ama. Moi laga kotha tu dictionary ase. Moi bhal kotha kobo. Moi laga children to, moi laga mota bacha khan sob karne etu kitab ase, library sob kitab ase. Etu para che, hodai khushi thake. Apuni bacha hodai khushi thake. Apuni library dictionary ase. Biya kotha nokobo. Wisdom, word of wisdom. Kotha koi. Moi laga word of wisdom. Hodai chole rakhe. Etu ama mon te ase. Praise the Lord. Word of wisdom. Kotha onabi, dibi. Ashirwad hobo. Ena mana dikhi ase. Napoleon. D. L. Moody. Aru ta chai ase de. Etu ta office ni de. Mana stia si tabla mani de. Church prayer tabla mani de si. Inda lo tabla lo ahira. Ta mani lo. Atati rakhibo. 2025 revival expenditure. Na, etu hobo de, paisa hobo de. No, etu hobo de, tama dam, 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 dam hobo de. Yim chong la, mo tama lo se de. Tiger ase no. Bolo, kushi na de, tiger no, bole, bole. Tiger no, etu lo, etu kya hobo? Tiger no na. Fox ase kobo. Nai, share ase kobo nai. Praise the Lord. Hallelujah. D. L. Moody, the founder, the pioneer, Sunday school. Sunday school na, D. L. Moody ase. Nai, D. L. Moody, Europe, America, sob te revival ulai dia. Nai, D. L. Moody. D. L. Moody, tara baba lo mudu kha ase. Aro tai sob mili kena bacha tu chuijun ase. Nai, chuijun bacha ase. Aro tara ama chita chita bacha lo rakhi dina mori jaise. Ala cherubs to kwa nisina. Nai, Chicago te thaka manu sob rakhi koise. Hey! D. L. Moody ama. Apunar bacha chuijun to rusi ekta para bandi kena rakhibi. Etu nohole America te jail kiman ase, sob tu taikhan chuijun karne ase. Police kiman ase, taikhan sob karne etu police ase de. Ki hoise? Jail kore ama para dikhi na nidikhi? Moi hat duita thaka la, moi laga bacha ekjon bi police laga hat te nidibo. Moi laga hat etu duita thaka la, moi laga bacha ekta bi jail te nala thake. Ekbar hobo ne, ama ne, ama sob hobo ne. Moi, moi, aji, aji, Mother's Day, Mother's Day, celebration day, celebration day, ekta, ekta, commitment, commitment, resolution, resolution, rakhi ase, rakhi ase. Moi laga, moi laga, hat, hat, duita thaka la, duita thaka la, moi laga bacha, moi laga bacha, ekta bi, ekta bi, police laga, police laga, hat te, hat te, nidibo, nidibo. Moi laga hat, moi laga hat, duita thaka la, duita thaka la, moi laga bacha, moi laga bacha, ekta bi, ekta bi, jail te, jail te jabole nidibo. Jabole nidibo. Doso Mother's Day celebration te hodai ahibo jabo, etu resolution, commitment ekta. D.L. Moody ama, tai laga bacha chuijun ke ek din te 1 ghonta adha, 1 ghonta adha Bible pori kena, pratana kori, soku pani hali dise. Sabi lo, morom lage, maiki manu laga ghor te toilet sapha kori dibo. Jharu mari dibo. Ghor mochi dibo. Aru ahibo. Bacha khan school te jabole dibo. Taikhan hath te churi rakhi kena, kok kori kena, eku nohoi dise na. Apuni khan sob ahi ase na? Class te ki ki lesson korise? Ahibi, puja logot uniform nolage, pratana kori dibo. Subo jabole time te bi pratana kori dibo. Puisa nai lo, manu khan tiffin karone taikhan pratana kori dise. Chuijun. Eneka kori kori na uthabole dise. Chuijun machuli, ekta Sunday school preacher, writer, D.L. Moody. Number one. Number two, US Army te, man, duijon tu officer kuri dise. Ekjon tu US Senator te member kuri dise. Ekjon tu ki ase? Ekjon tu college university te principal kuri dise. Ekjon tu governor kuri dise. Chujon. Ama ketia morise, Chicago funeral service te, funeral service te sob manu jama kuri na, church laga compound te tar laga ama dead body ke ulai di kena ki koise? Tai mane khara kuri na, "Listen carefully, the citizens of America." Hunibi, moi laga yate citizen America manu. Aji kun yate baksa te humai kena ase? Moi laga ama. Tar nisina thakile America te police nalage. Kun yate pas coffin te humai kena ase? Ama. Tar nisina thakile America te jail nalage. 2025. Apuni funeral service time te apuni bacha para, mota para ki kobo, ama? Apuni socha la ama ekta shukok mane kira ama. Moi ama ketia morise, funeral service te moi khara hoi na moi laga ama la bishi koise. Akin, but how can I share? Students Union, Ao Students, Langpangkong laga range Pastor Union, Reverend khan ahi na ki koise, Langpangkong range te Ao maiki ama, prarthana ama ekta, soku pani tara ama ekta, aji humai ase. Apuni logot ki title dibo? Tell me. Moi laga ama, itu nisina thakile, jail nalage. Itu nisina thakile, moi laga ama nisina thakile, police nalage. 2005, Mother's Day celebration te, tiang muli ama ekta hobole moi apuni ke request kuri ase. Album bhal rakhi. Hallelujah. Soku pani hodai, soku pani. Praise the Lord. Hodai apuni Isor logot kotha koa. Hodai apuni Isor logot bacha khan karone prarthana kora. Eneka. Moi bacha time te drugs poste, chur poste, wanted poste. Moi laga ama ki ase, ama ki prarthana kori dise. Cha bona time te etu khai kena ekta bacha drugs nohobo. Etia la sobre thaki na. Etu khai kena, moi laga bacha bimar nohobo. Moi laga bacha khan etu khai kena dimag bhal hoi jaise. Ama, pila boli thaka ekta bacha bi, ordinary ekta bacha bi, zero ekta hobole thaka bi, apuni para hero banai dia ama apuni ase. Apuni Isor puni rakhi dise. Ahi na ama burden Isor logot mangibo. Apuni honor di ase, respect kuri ase. Mother's Day. Hodai apuni ama karone Isor ase. Isor puni rakhi dia ama apuni ekta ase. Aji yate Mother's Day celebration kura time te, moi aru ama khan logot etu kobole mon ase. Praise Lord. Yate ama khan dikhi ase. Napoleon, captain of the army, French, France, lion nishina, tiger nishina, Napoleon. Naam ekta huna time te manu ekdam chuli khara kuribole, bhoi kuribole dia. Napoleon. War sob tu jiti kena ahise. Hoile bi, before Waterloo, Waterloo nohoi kene, England, dushman ekta. Tar para loi kena ani kena rakhile, jail para polai kena jai kena. Khuri eman dangor ekta te ocean, Pacific Ocean te, are, ekla chai kena thakise. Kile tai toh khuri ekta te, eman khuri ekta te, ocean eman dangor te, tai ekla khuri te chai thakise. Wave para ekdam tai dukh di ase. Enika England soldier ekta toh gari dhori kena ja, dikhi kena. Tar para belek te dikhi kena ekjon bonai ase, khuri te. Ekta tok pai ase. Chai kena dhori bi kena. Jahaz chai kena, etu dhori kena anise. Tai hat dhori kena tai laga usor te khara kuri dise. Aro Napoleon koi ase, "Tok dhori kena. Ki hoise?" Hop, nalai ta, kuri di. Apuni yate dhori kena, kile apuni kena polai jai ase? Etu nante, tar para ki koise? Moi na, ama ekta ase. Ama morise. Moi laga ama paralyze. Bisna te humai kena, moi war problem chalai de. Compulsory chalai de. Moi laga ama. Itya milai kena toh, tar paralyze te. 7 din bhat nakhai kena, paralyze te humai kena ase. Sabole mon kena. Ketia Napoleon para itu hunise na. Ekbar tali maribo ne? Aro ekbar tali maribo ne? Nai, ketia tar ekdam, tai laga ama 7 days paralyzed te, bhat nakhai kena humai kena ase. Napoleon na, moi toh ama log kuribo mon ase na. Napoleon, tar doctor kine khilise, najane. Aro tar khate mari sob kuri. Aro tar kintu sipai, England dushman la sipai, niche te, tin te dhori na. Maaf mangise. Ama, apnar naam ki dia hobo? Dushman hat te, hatiyar bhi khela mati. Lion nishina mon, ami etia toh ama ase o. Apuni na, Isor boli rakhi ase. Apuni margi aro bacha para, apuni logot Isor thaki na thaki. Na, ama kono kono rum bhi khai na, sata bhi khai na, Isor najane na. Morom bangi etia ama kono yate ase. 2025 Mercy celebration kura time te. Ama, apuni missionary ekta ama. Praise the Lord. Napoleon, joldi tar itu sipai toh ani kena. Ama, koi, moi bi ama bishi morom kuri ase de, koi na. Tar laga dushman logot toh ama log kuribole diamond, silver, etu sob ready kuribole dise. Nijor ama ke etu khan khabole dibo de, koi na. Tar para, tar laga ama ki ki lagi ase? Olop loi jam kore. Nai, bichon para jam na hobe. Olop loi jabi. Bishi hamni ase. Nai. Hey. Kiriya dar. Itu sob toh Napoleon na. Ama log kuribole silver diamond nohoi. Ama log kuribole itu poisa toh use kuribole, poisa bi khali dikena khabo sob bhagi na. Sob si bhal wala shi. Aro kon dushman para bi eku kam nokuribo karne tar protection bhal dikena ama log kuribole pataise. Ama, apuni logot Isor para power ekta dikena ase. Itu laga power toh apuni misuse nokuribo de. Ama kon yate bohi kena ase. Kotha kobole. Ama ekjon ekjon. Thik brother para Isor boli rakhi dia. Atma purno kuri na thakile, dunia toh bhal hobo. Thank you bolile. Ama bhal hoile, bacha bhal hobo. ISP olabo. Missionary olabo. Apuni ekta ama Isor boli rakhi dia. Ama ekta responsible. Moi apuni dikhi ase. Napoleon, ketia tar, Napoleon, French te tar, ketia tar honor kuribole, raja la topi toh ani kena dibole, tai bohi ase. Etu time te, raja la seat te, kal kuribole. Napoleon Square, France, Paris te ase. Moi Paris tin bar jaise. I went to Paris three times. Itu laga jaga te, real te, kile Napoleon bohibole dise, bohi kena. Raja laga topi toh ketia ani kena, Napoleon logot anibole ahi ase. Napoleon para poila rukhabole dise. Tar laga ama ani kena, itu tar laga, raja laga seat te. Ani kena topi toh tar logot hali dise. Aro koise, "Itu topi toh moi poila nohoi. Moi laga ama para pabole dia itu topi ase. Ama logot lagabole dise." Yate bohi na thaka, apuni ama thik Isor najanile, apuni bacha chor hoile, chor laga topi toh apuni lagabole ase. Lagabole mon nai koile bi apuni itu lagabo. Manu morai dia murder, oh, itu laga topi bi lagabole mon nai koile bi itu lagabole ase. Bhal topi lagabole mon hoile, aji suku pani giri kena, Isor morom kura na, Bible puri na, fasting and prayer kuri na, ama ekta hoi thaki. Ama khan, etia message tu ki ase? Moi laga ama toh thik time te Isor para chaise, rest kuri ase. Hoilebi ekta ki ase? Moi laga ama aji bi atma te mina thik ase. Apuni bishi ashirbad pabo. Revival tate Isor para enika koi ase. Itu nai lo. Moi laga ama prarthana kura. Church jana te bi ama para prarthana ase bole, eko dukh nai. Huma na te bi prarthana kuri na, ama para humabole dise. Ekdam thunder, lightning, duma na te bi, moi laga ama para, itu sob Isor para bonai ase. Bhoi nakuribi, bhoi nai lo. Manu ekta bhoi kura bi, dangor hobole dia lo, ama ase. Ki laga topi apuni laga topi ase? Praise the Lord. Hallelujah. Moi laga ama hajar thaki na 10 toka every Thursday hali dia laga missionary topi. Moi laga ama topi lagai kina yate khara kuri na ase. Praise the Lord. Missionary topi ama lagai ase. Hallelujah. Aji apuni ki laga topi lagabo? Praise the Lord. Bhal topi lagabole mon ase na? Thik Isor jane. Bhal topi apuni bacha khan para ani dia, etu lagabole mon ase na? Aji suku pani, hodai apuni suku ekta. Praise the Lord. Moi ama prarthana kiman bar kore? Suku pani, suku pani tai prarthana kore. Suku pani ulai kena tai prarthana kore. Aro suku pani kore kena tai ama khan ke dhuri kena prarthana kore. Church kina jabo. Prarthana suku pani thaki kena jabo. Etu sob tu yat kuri lo. First Sunday, moi laga ama mori kena 6 months yate khara kuri ase. Hoilebi ki ase, moi khushi bi khushi, moi topi bi moi topi. Sorgo te, moi laga ama, moi rukhi ase. Praise the Lord. Aji yate khara kura kotha hobe, moi ama para dikhi ase. Moi laga ama topi bhal lagai ase. Praise the Lord. Lemayam song missionary ama sabole mon ase koi na, alag alag jaga para bi ahi kena, moi log ama, moi ase. Kiman bosti te manu ahe, ministry mili bi ahe. Lemayam song ama poila loko chaise. Etu laga topi moi laga ama lagai thakise. Praise the Lord. Khali te bi sob khali te moi laga ama khushi kuri ase. Yate kiman jon ama ase, apuni thik Isor janile, apuni lagabole mon nahole bi ekdin etu laga ashirbad laga topi bi apuni lagabole ase. Praise the Lord. Hoilebi apuni aji thik Isor najane kena, naam laga hoi, Christian hole, ama ekta hole, apuni laga topi bia, apuni matha te lagabole ase. Never topi ama log pura lagabole ase. Aji apuni ki laga topi lagabole ready ase? Bhal laga topi lagabole. Isor, suku pani, Isor logot morom kura. Isor logot morom laga kotha, atma suku pani, fasting and prayer, ama ekta hobole morom kuri ase. 2025 kiman jon ama morise, moi nisina. 18 ama sorgo te. Praise the Lord. Aro yate jinda thaka ama kiman ase? Apuni ama jinda thakile, apuni ama bishi morom. Saman sob purni pai. Hoilebi ama, baba, purni napai. Moi laga ama napai. Ekbar, ekbar lo, ama laga awaz hunibole mon. Jungle te jai kena bi hunibole mon. Awaz. Ocean, tip of the ocean. Andaman Nicobar, tip of the ocean. Moi laga ama awaz hunibole mon. Pathor sob ulai kena, moi laga ama laga awaz hunibole mon. Nai lo. Ama etai ase. Ama bishi morom kuri, jinda thakile. Ama khong uthibole nidibi. Ama suku pani giribole nidibi. Ama kiman jon yate ase? 2025 Mother's Day celebration kora de. Apuni nijor jaga te bohi kena aji Mother's Day celebration kora nishina, 2026 Mother's Day celebration apuni prarthana kuri na bohibole Mother's Day 2025. Etu laga kotha para ama NQ purudi kiman jon Mokokchung te ama ase, sob logot etu laga kotha koi di ase. Isor para ama sob Isor purudi rabi de ama missionary ekta ama koi di. Etu ama laga kotha ase. Right after service, youth service thakibo, papa khan sob bishi de ama laga kotha koi di. Cha pani. Ingi sam kide mono ngi side. Chungu yu sodo. Sa arbo, ala mono ngi sodo, wajo mono lama dola, ami khan Mother's Day hodai sal Mother's Day bole thake, bole kowa nishina. 2025 Mother's Day is a blessed Mother's Day for us. Bishi khushi paise, ami khan speaker, brother, counselor or speaker la committee. Sob logot te Isor para hi mohai rakhi dise, koine khushi pa jane di ase. Sana kara, ni chai kam sila ro, jumana kodo na kun kala suwa, kodo na sa. Ro khatam kana na ba. Kodo kun suwa, information kar suwa, jumana ako de sa kodo kun. Ro kun kala suwa. Hymn number 352. Hymn number 352. Shima samkhya? Hymn kya manye? 352. Mun shi lu da wa, ko mo na. Bang zi turn, shen na shi ma de zi, ari wa chu de ma shi da ta bu ki ni wa. Hang zi da ya la chu ki chu de ma shi da ta bu ki ni wa, ko mo na. Isa na, shi do ne ba. Kya shi sa ha ta a mu ho ju, revival follow service lu wa chu. Ala la na ri wa le, shi cham lu de chu de ma shi ji sa. Yo ho ju ni sa ki. Mu kya shi cho. Isha am kung me se pa ta ke nam de. Isa ala la ma de se mun chu no ho ju. Ro ko ho ju. Sangre ke yung ba ko jo ambe zu ba. Desho, kimju isa shido ju, bu giro, Summer Plantation and Youth Service, ya ko ju Saturday ko ju mo ke ilawa. Desho, Sunday sing ju, Sunday service. The role of parents in passing of faith, ko ju isa Sunday sing ju ko ju. Hapta a mu ko ju. Mun shi lu da ba. Wani ni ben ni bi am sing a bok tani san Christian ko bi san a bok tan. Ha ju program den sa kilam ha do. Ju ma ni ko ju program an ke ay ne. Ni bi am sing ko ju. Tam kan dam ke ko ju. Fellowship bu san. Yo ju sen sa kilam. Mu ke shi cho. Ju a ta ke nam de. Isa. Shire, 4:30 shimo ko ju. Am kun ja ta ki wa. Other state sa la la shi san a bi ar ko do mun mi wa. De sa bor ne. Ki de ma de state ki ku ya sa. Elu ma a bi ji do. So Friday ne lu dar ki ki. De mun mi su jo. Ki de ran ya la. Mo chama shi ni. Mo ki a kam su wa. Mo ni kiri akyam tsung le shing shing. Ni sa ala la aru wa le munu mi ngu sang. Atan ki akyam ki da dun wa ho mo na kiri akyam shing. Ala munu mi ngu ala tok sir sung wa. Ni so ala shi shi me shi munu mi ngu tsung le se le. Kiri sha ala la aru wa le. Isa wi speaker. Ni shi sa counselor wa le tumu isa kila. Thaba tumu yu ta ho jo ala la nai ki pa. Amu zi pa. Tumu ni kiri shi mo to le ala la aru le. Isa kila. Kya shi jo. Bishi khushi pai ase, next week loi kena, itya tak loi kena, aji rati last service hobo, ami khan ekdum ekdum alak hobo, ami khan etu bi laga niyom ase, etu para ami khan aji rati last service te bi Isor para he blessing rakhi dibo karne ami khan etu logote eta prarthana kuri kena chuti kuribo, etu mane. So, aji rati last service karne bi prarthana kuribo. Friday evening para itya tak loi kena aha, ami khan logote eku disturbance eku nai. Speaker para loi kena counselor eku disturbance nai, congregation eku disturbance nai, itya tak bishi patient de, bishi peaceful de rakhi dia karne Isor logote etu bi dhanyabad dibo. Aru aji bi Mother's Day sermon kiman koise, ami khan bishi mon touch kuri kena huni paise. To ama khan to double mon touch kuri kena thakibo eneka biswas rakhi ase. Etu para kiman para etu Isor kotha hunise, aji alak din nahunia, ami khan la speaker para aji kotha koa din ami khan bishi mon touch kurise. Etu para speaker laga life bi ami khan, tai laga life, tai laga family bi bhal rakhi dibi koina ami khan prarthana kuribo. Aru ama khan kiman ase next year bi etu para bishi blessing rakhi kena ama khan health bhal rakhi dibi koina ami khan etu logote prarthana kuri kena remaining service bi ki ase etu karne bi ami khan prarthana kuri. Ropen da kun ma ar ko sa. Lemi jo mi ma so sa ku ke. Kam mo chun. Maxi ji so de. Ki ka bha kam. 2025 Mother's Day. Hi der de ko. Oh. Nam chun ni ko sam chun da hun ki maxi ji so de. I think it's a spear. I can hold it very well. Ni sa polo Mother's Day but ki. Ber kala atru ki ber la ko sin. Ber ber hadi ki ba ki kala do ji la ni sa na ati ki so do ji ba. Nalo mi ching bala la sha. Isalo na sha bala la sha. Ai no mi ching ki mo ai ki shu ki. Number three, ber do ji la ni sa na ai ki so abu ji mo na. Ber kat ti kar ba mung ming do an ki to so do. An kan kan sa do ba shi de tin chi la wo chu mo de shi. Ha 2025 chu Mother's Day chi ar ba an ki ki ha. Ha wo de mung mi swa de. A de shang chi ya mo chi mung mi da wo se de se. A mo chi lo chi ber kan si tang de da wo ni ki tam kan tam cho. Tin chi la wo chu mo isa an yo la ki cha la chi ka de youth service du bu la. Guru wa cha la chi fellowship du bu la. Leshu ki le last service la abu chu mo na. Ala la na ba le shi cham du bu se de se no ro de. Menche abu ko shi kitsunya. Ma shi je Jisu Krista mo je tam nam cha abu lap de kin nam sang. Amen.